Сэдьхэлэйнгээ гүнзэгые оёорходош, налгай тала дайдам харагдана. Зүрхэнэйнгөө доһолго шагнахадаш, иимэ абяан дуулдана. Бүмбэрсэг дэлхэйе би түрэл буряад хэлээрээ дамжуулжа харанаб. Буряад хэлэнэй аялга абяан, энэмнай хүн бүхэнэй энэ дэлхэй дээрэ мүндэлхэ сагһаа эхилээд дамжаһан аялга гээшэ ааб даа. Би олон жэлнүүд соо өөрынгөө урда ходол иимэ асуудал табинаб: хайшан гээд үхибүүдые буряад хэлэндээ һонирхол татуулхаб? Загастайн дунда һургуулида 17 жэлэй хугасаа соо хүдэлнэб. Багша хүнэй ажал хүндэшье, орёошье гээшэ ааб даа. Тиибэшье багшын ажал үдэр бүхэндэ һонирхолтой, өөрын онсо маягтай, өөрын зохёон бүтээхэ арга бодолнуудые оложо, хэшээлнүүдээ үнгэргэнэб. Һурагша бүхэндэ өөрын онсо һуралсалдань хандалга, даабаринуудые шүүмжэлэн һонирхолтойгоор зохёохо гэһэн зорилгонуудые үдэр бүхэндэ бэелүүлхэ аргатайб. Буряад хэлэнэй багшанарай ажалай шухала зорилгын нэгэн хадаа талаантай үхибүүдые элирүүлэлгэ, тэдэнэй арга бодолнуудыень бэелүүлэлгэ. Манай һургуули хадаа «Нэрын гэршэ» гэһэн лингвокультурологическа театраар бэелүүлнэ. Энэ театрнай 2020 ондо ажалаа ябуулжа эхилээ. Тиибэшье Сагаан һарын һайндэр, шүлэгэй мүрысөөн, «Эрхим диктант», Бүхэроссиин олимпиада, шагай наадан, зунай амаралтын лагерьта буряад хэлэ үзэлгын смена, «Зунай саг гоё даа» гэхэ мэтэ мүрысөөнүүд үнгэргэгдэдэг. Һуралсалай танхим хэлэ шудалгада ехэ үүргэ дүүргэдэг. Һурагшадай болон багшын хүмүүжүүлгын гол зэмсэгынь болоно. Энэмнай хадаа үхибүүдэй ба багшын хүгжэлтын, зохёон байха ажалайнь, суг хамтын, һурагшадай тус бүриин ба бүлгэмөөр ажалай орон зай болоно гээшэ. Минии ажалай, багшын дүршэлэй гол шухала һалбари хадаа эрдэмэй талаар методическа ажалда ехэ анхаралаа хандуулнаб. Методикын талаар олон янзын онол аргануудые үзэжэ, тэндэһээнь өөрынгөө ажалда дүтэ, һайшаагдаһан онол аргануудые багшанартаа хөөрэжэ, элдэб мастер-классуудые, семинарнуудые үнгэргэнэб. Аймагайнгаа методическа һалбариин ударидагша, тиибэшье буряад хэлэнэй багшанарай туһалагша консультант боложо, эдэбхитэйгээр ажалланаб. Аймагтаашье, түрэл Буряад орондоошье олон янзын багшанарай мүрысөөнүүдтэ эдэбхитэйгээр хабаадалсанаб. Нэрлэбэл, «Эрхим багша», «Самый классный классный», «Учитель будущего» гэхэ мэтэ. Эдэ мүрысөөнүүдтэ өөрынгөө дүй дүршэлтэеэ хубаалдажа, ондоо багшанарай дүй дүршэл хаража, өөрынгөө ажалда хэрэглэнэб. Үхибүүдые һургалгада ба хүмүүжүүлгэдэ һурагшадай түрэлхид намда ехэ туһа хүргэнэ. Энэмнай хадаа суг хамта үнгэргэгдэдэг һайндэрнүүд, экскурсинууд, Сагаан һараяа угталгын һайндэрнүүд гэхэ мэтэ. Минии һанахада, түрэлхидөөр суг хэһэн ажалнууд, һайндэрнүүд үхибүүдэй ба түрэлхидэй хоорондохи харилсаан бүхэ боложо үгэнэ. Буряад хэлэндээ дурлал түрүүлгэ, үхибүүдэй сэдьхэл соо омогорхол түрүүлхэ гээшэмнай ямаршье ехэ жаргал гээшэ ааб даа. Түрэл эхэ хэлэндээ һүгэдэжэ, бүхы наһан соогоо омогорхон ябаха — энэмнай минии наһан.